Hermano Pedro Cacasaca, jupaxa vecino ukhamarakiwa El Alto markata, provincia Murillo sarakiwa, jupaw purt'anirak hermano Pedro. Kamisaki, buenas tardes, walik purt'antax hermano. Jallalla hermano. Jumar arunt'ama hermana Carla. Hermana, nayaw purt'anta aka, siempre, ¿no? Jallalla. maranakansa hermana, hermano Isaacar visitasinkarakirïn, ¿no? Walik pun purt'anta. Entonces, hermana Carla, nayaxa mä motivo purt'aniraktxa, aka kuntixa aka Altonxa paski ukat, ¿no? Jayamaraw akanx nayaxa, hermana Carla, qamarxtxa, kunapachatix aka, uñjpachata jumax aka complejo, UPEA ukhanakxa, ch'usakiskan, wasarakiskan, hermana Carla. Ch'usa pampakinay. Ch'usa, ay, ukaratuwa nayax waynita purt'ant, ¿no? Ukatawa kawkhatix nayax utjkit ukat purt'anta, ukatawa jichhaxa jayamaraw akan qamarxt, hermana Carla. Walik, walik, Entonces, jichha uñjpachatawa aka UPEA, ukat aka terminal interprovincial, ukhamaraki aka estadio de Villa Ingenio, wali phuqhantataxi, ¿no, hermana? Entonces, nayaxa mä k'ita astañ muntu aka hermana alcaldesa del Alto, ¿no? Entonces, nayaxa ukan ya kimsa cuadra ukha jak'itan qamast ukat. Naya ist'akiraktwa noticianakansa, walipini jupax pali, ¿no? Este, propaganda lurt'ix, ¿no? Ah, estamos mejorando El Alto, estamos trabajando, ah, aquí también juega el partido internacional, estamos luminarias, estamos Askin naqataski, askin naqataski, uka luminarianaksa kambit'asipksut. Naya ukakan, hermana Carla, qamst ukat sart, ¿no? Aka alcaldía del distrito 5, hermano Eloyaru, alcalde visitir sart, ¿no? Distrito 5. Jani atendiñ munkituti, na mä kimsa maraxpachaw ukan callejan foconaka yut'ataw, ukat na alcalder palt'aniraktpï ukat jani ni munkiti, jani canasta, uka carrojan utjkitis kamak pal, ¿no? Ukat juntar exigenemos, ukat juntar sararak, ni juntax jani tiempox utjkit, jani ist'asiris tukkit, ¿no? Ukat nayaxa jefe de calle ukhamat uka callejan, ¿no? Ukat na vecinonakax naruwa presionapxitu, ¿no? Jefe de calle, anda reclama pues, uka jumax yatikiraktawa, taqinisa yattanwa, uka foconakat pagtan, ¿no, hermana Carla? Pagtan, sapa pag. Jan descuento, sino es puntual. Ukat yut'ataski, ukat na wawajasitu, ¿no? Anda reclamas, papi. Mira, estamos pagando puntual, ¿y por qué no hay foco? Es parte de la seguridad ciudadana, ukham situ, ¿no? Entonces, naya ukat sart, ukarak janis atindkituti, ¿no? Entonces, naya siristwa, hermana alcaldesa, jumax propaganda ukanakan, radionakan lurtax, ¿no? Por lo menos mä uka arkini kamaskitani, uka por lo menos ukanaksa mejort'as siristwa, hermana Carla, ¿no? Waliki, yaqhipachax purt'ant, ¿no? Yaqhipachanakax aka electrificación jistan, wal luz qhananakax jiwt'atak ukax inseguridad ciudadana ukaniraki, lunthat jaqinaka uñstxaraki, akatjamat ukanakax naskikarakit, hermano, janicha. Ukhampiniski, hermana Carla. Wali lunthatanaka mirantxaraki. Sí, walt'atapini, uru sur pacha lunthatanaka ukham sarnaq, uka nayaxa mayor purt'an uka awist'as mana, terminal interprovincial ukan trabajo, ¿no? Entonces, Kunanaksa ukanxa lurt'ta juma. Ukan nayax awinjista ukax mä, Ah, ukanak aljt'ta, kuna tarjetanakay, ¿no? Entonces, anchich estasi, tal vez, ¿no? Nayax sí radio purt'ta, hermanonaksa, hermano Rubén era, ukan mä ska grupito, Asociación de Comerciantes Minoristas Interprovincial El Playoncito. Ah, sutin, mira, ¿no? Entonces, El Playoncito, no, para no. No, ya. Anchhich tal vez está escrito hermano Rubén, hermano Panchito, taqpach compañeranak, ¿no? Sapürupini ukana, hermana Carla, aljapxta, ¿no? Entonces, ukat uñjapx kunjamti anchhich palt'asktanxa lunthatanaka, ¿no? Entonces, nayax ukan, ukat mä jovencitonaka juti, celular señoritanak apaqawayapx, ukat rato t'ijtawayapxi, ukat janiw, uka terminal manqhan utjarakiwa pä guardia, ¿no? Entonces, janiw ukanakax uka manqhat mistsunkit mä vuelta churiris, ¿no? Entonces, ukskañkamax lunthatax jayankxi, jayankxi, hermana Carla. Entonces, ukat ruwt'iristwa taqinis wal cuidt'asiñan, ¿no? Amuyt'asiñan, ukat kunapachatix ukham lunthatasirinaka utji ukax kun wakisispay, kun yaqhipachax kun uksa tuqin juch uñt'ayasiñapas, porque yaqhipachax policía aptasiwayx. Hasta 8 horas, sí, antutxaki janicha. Sí, ukhampinis que a veces uka lunthatanakatak arxatxir, ¿no? Entonces, ukhamawa, jiwasaruki juchañchxistu, jay ukhamanaka, hermana Carla. Entonces tal vez nayaxa akham programanakaxa yaqha radionakan utjaraki mä libertad jiwasa arst'asiñatak, hermana Carla. Saparato nayax mä. Waliki, hermano Pedro, purt'antaxa, jichhax jumax uksa tuqin kunayman tarjetanaka aljart'araktaxa, uka chalecoman, jay ukhaman pachata. Ajá, fosforescente uka. Uka chalecon, alt'asipxita, sasin. Sí, pues. Jupanakax achikt'arakiña. Sí, jupanakaxa ukham waljaniraki ukham taqikunas, hermana, jumax yatikiraktaw competencia, ¿no? Ukhamawa. Aka urakin mä k'ita pist'añanakas, ukham taqikuna irxatawayx, ¿no? Entonces, janikirakiw, yasta ukham sapüru ukham alwatxa mä k'it gant'asiñ utjaskarakiwa, hermana Carla. Walik, waliki, crisis económica ukankaraktan, ukanakaw janaskikarakiti yaqhipachax. Sí, ukhampinis que, hermano. Hermano Pedro, tukt'añatak kunapini. Sí, tukt'añataki purt'ankasina nayaxa provinciajaru arunt'asiwayañ munta, hermana Carla, provincia Los Andes, Isla Suriqui. Ukhataw nayaxa yuriwixaxa, entonces, uka paisanonakaru arunt'awayaxa, familia Cacasaca, familia Salas, familia Arratia, familia Esteban, familia Corani, familia Soxo, ukanakawa uka markan qamasipxi, ¿no? Tal vez nayaxa jaya maraw akan qamartku, tal vez waynitu ukanakaxa jan uñt'apxchitut, pero taqi uka paisanonakar arunt'awayä, ukhamarakiwa arunt'awayaxa autoridades, ¿no? Jupanakax nayraqatar sarantaypan, ¿no? Ukham janiraki, tukt'añataki janirakiw armasiñ munti camaradas, aka cuartelankayaw katu, jaya maranakax pasxir, ¿no? Entonces, regimiento Jordán 9 de Infantería, Uyuni sataw uka cuartelan naya mayt'anirakta, ¿no? Entonces, uka camaradanakax tal vez utjan mä apodonakani, ¿no? Payasito, tataki, comegato, ukhamanakaw utjan cuartelan sobrenombre, ¿no? Entonces, ukanak, ukanakaw jikisisipkarakta janicha. Jikisisipkarakta, tal vez mä qawqhanixa ukham yasta edadatxa sarawayxapxarakt, ¿no? Mä qawqhanimpixa jikisipkti, hermana Carla. Walik, walik. Entonces, ukanakas arunt'atarakiw, kaysa Villa Esperanza, uka complejon utjarakiwa jilata Genaro Poroma, ukaxa nampi chikaraki cuartelankan, hermana Carla. Camarada, entonces, ukham taqiniru arunt'awayañ munta, entonces, jumanakaxa nayraqataru aka programa sarantayasipkakim, juk'amp jach'añchasipkakim, hermana Carla. Entonces, gracias, hermano. Nayax purt'aniraki, hermana Carla. Walik, walik, hermano. Muchas gracias, hermano Pedro, akxarunakan purt'asinkakita.